Tempo de sartiñe. O l'ea o tempo de sartiñe, de quande e figgette, tutte ægua e savon, andavan a fâ e scolaiette inte sartorie do rion. Se vedeivan giâ pe-e stradde comme tante farfallette, con quarche aguggiâ de fî in scê spalle e in sciô brasso un gròsso pacco, serrou da-i pontaieu, passavan giolive, con tanta coæ de vive drento a-o cheu. A sartoria ch'andava mi a se ciamava Primavera, e v'asseguo che lì, da primaveia, tanta ghe n'ea. Eivimo in sette, da-i 13 anni in sciù, a ciù vegia a l'aiva 20 anni, un laboratorio de polita zoventù. Gh'ea tanta allegria, ma sorviatutto se viveiva de seugni e de fantaxia. Se capitava de cuxî un vestî de unna sposâ, se usava che ògni lavorante a cuxisse drento a l'òrlo insemme a-o fî un sò cavello, comme augurio garantio che into gio de pöco tempo a l'aviæ trovou seguo o galante. Mi, che de sette eo a ciù picciña, oh che raggia, me lasciavan sempre inderê. "Ti gh'æ tempo, ti", me dixeivan, "ti cuxiæ o tò cavello into pròscimo vestî." Ma mi un giorno de rescoso son intrâ primma de tutte. Ò piggiou quello vestî coscì bello e inte l'òrlo za finio gh'ò cuxio anche o mæ cavello. Se no che inta premua me son dæta unn'aguggiâ. M'ea ponta o quarto dio e coscì, comme se fava, ò comensou a contâ cöse veu dî quell'aguggiâ. Se se ponze o primmo dio, veu dî piaxei. Se se ponze o secondo, dispiaxei. O terso veu dî lettera e o quarto amô. M'ea ponta o dio giusto e ò pensou: "Fæ de scì, mæ cao Segnô, che anche mi vadde sposiña con un coscì bello vestî, pròpio comme unna regiña, anche se pöi in veitæ saiò solo unna sartiña con un cheu pin de speranse e unna vitta fæta de semplicitæ." Saian micce, o sò anche mi, ma fæto sta che unna mattin m'ea trovâ inte unna nuvia tutta gianca, sposa bella, in sce l'altâ.